Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, disi na yu programa Wiki. A sama di tyai en kon miti yu na Robbie Amain. Mi e sende wan odi gi ala den gaaman fu den liba liba. Ede kabiten, kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi. Den sama di siki, wi e begi Gadu gi den fu den kon taampu tapu den futu, wooko anga wi enke fa u be gwenti. Den sama di lasi wan sama fu den, Gadu man di e weki en pina pala te go doo. Arkiman, mi wani taki wantu sani, tide wi o taki wantu sani. Arkiman, nownow u e yee ala sama e taki over oil en gas di o kon a Saanan. Pe Saanan o fende moni, ma wookoman mu de. Arkiman, wi enke busikondee sama mu akisi useefi efu wi de in staat fu abi sama fu wooko. En fa yu o abi sama fu wooko? Te den go a sikoo. Arkiman, den pikin fu wi mu go a sikoo fu ala sani di den e kai technische richting. Geologie, u go a universiteit go leli, efu na dati u e du, u o fende wan pisi beele. Ma efu u no du dati, a o pasa a u fesi, da u sidon e luku en, da na taa sama di no gei wi o go du en. Daarom meke fu a pisi ya mi e kai ala den papa. Efu wi abi wan pikin fi i, ne a nái go a sikoo, kai en meke a go leli wan vak. Alwasi a no mu go a universiteit, meke a leli wan vak. U poti den a sikoo. Pikin o, efu i dda ofu i mma no poti i a sikoo, na a moo ogii, bina i kan taki a kaba anga yu a mundu. U go a sikoo. Dati meke mi e begi wi, alwasi fa a onderwijssysteem a Saanan ya tan, mi e begi wi, u komoto a den gowtu veld. Den yonkuu pikin, den yonkuu boi, u komoto na den gowtu fu wooko a gowtu. Kon teke i diploma, da i go wooko gowtu. Mi á taki yu á mu wooko en, ma kon teke i diploma, da i go du a sani dati. Bika nownow gaan bigi wooko, gaan moni o kon a Saanan, ma efu u á de a ini. A luku u o luku, da taa sama di no gei wi e fende, e profiteri fi en. U no man profiteri fi en. Ná ala sama o man waka politiek fu fende moni. Ná ala sama o man toon assembleelid. Ma mi e begi wi taki u go a sikoo. Den mma anga den dda, alwasi yu anga a mma á de moo, da i go solugu a pikin. A daarom meke tide ai hati, yu e si dda e taki taki a nái solugu a pikin, bika en anga a mma á de moo. A pikin no be akisi fu kon a goontapu. Anga dati u e begi u baa, u daai go du san u mu abi fu du. Arkiman, mi wani taki wan sani. Te i akisi wan pisi doti na lanti, da efu lanti wani, da a o gi wan sani den e kai bereidverklaring. A bereidverklaring, dati wani taki lanti taki mi wani gi yu a doti, ma i mu du wantu sani ete. A leti enke te i o gi wan pikin wan sani, i pikin wan sani, i taigi en taki yere no, a sani ya mi wani gi en, ma i mu wasi mi wagi fosi. Te i wasi mi wagi, da mi o gi yu en. A leti so a de. Lanti taki mi wani gi yu a doti, ma i mu du wantu sani. En a bereidverklaring, ná dati wani taki lanti gi yu a doti ete. A bereidverklaring dati a intensi dati taki lanti mi wani. Da i no mu go opo da i go bigin bow. Lanti taki bijvoorbeeld i mu kiin en, i mu du disi, da yu o fende en. Ma a no taki i mu go bow. Efu i bow, ne later lanti á gi yu a doti de, a kan de wan probleem. On ten i bow? Te i kisi, baka a bereidverklaring, da yu o kisi wan sani den e kai beschikking. Te i abi i beschikking, da i kan taki ai, mi fende doti. Ma sondee beschikking, yu á fende doti. Dus u holi rekening anga a sani dati. Da i kan kon a mi taki, meester Amain, mi be abi wan pisi doti, ma lanti gi wan taa sama en. Nei. Solanga yu á kisi beschikking, i ná abi a doti. A bereidverklaring na wan pisi pampila taki lanti taki mi wani gi yu a doti, ma i mu du disi, i mu du dati. Arkiman, te wi u de ini a libi, da u man sabi bepaalde sani. Arkiman, efu mi poti mi handtekening, i teken tapu wan stuk, da i kan du san i wani. A bereid dati i teken, dati wani taki i sabi over san ai go. Dati i teken, dati wani taki bijvoorbeeld efu na wan sama wan sani wani tyai kon gi i taki luku, somen sani de ya, a disi, ne i teken, dati wani taki i sabi over san a sani e go. Efu na wan overeenkomst, i sabi over san ai go. Efu na wan pisi doti, efu na minister i de, efu na directeur i de, efu na sowtu bedrijf, efu na pe, ne i teken wan stuk, dati wani taki i sabi, i taampu baka a sani di de a ini a overeenkomst. Efu a overeenkomst de taki, yere no, a pisi doti ya, ofu tide mamanten a osu ya wi o seli en, ne i poti i handtekening, dati wani taki i de bereid, i sabi over san a sani e go. A daarom meke te wan stuk kon a yu, maar i abi wan sani, da i mu go na fa i teken a sani. Onder macht, onder dwang, den holi wan goni gi i. Den holi wan goni gi i, ne den kon teke i ana, ne den teken a stuk. Efu na dati, da na wan taa sani. Ma a wet e go taki, yu á na wan pikinenge. I de normaal gezond, anga i gezond verstand, ne i teken wan stuk, pe i handtekening de, ne i poti en, i kan du san i wani, i sabi over san a sani dati e go. Da i no kan kon later, da i taki nee, mi teken, ma mi á sabi san mi teken. A sani dati, a wet no sabi a sani dati. A daarom meke te den cliënt fu mi, ne sikowtu holi yu, ne den bigin, den meke wan proces-verbaal, ne mi e taigi den cliënt fu mi taki efu i nái kaba fusutan, no teken. Omdat te i no teken, da te a sa go a rechter, da u, advocaat, u kan taki ete taki luku de, a á teken, a á de eens, ofu a verhoor no waka bun, ofu sani no waka bun, ma efu i teken, dati wani taki i sabi over san a sani e go. Efu i teken, dati wani taki i de bereid fu du san de a ini, a pe sikiifi tapu a pampila de. Want i sabi leisi toch, i e leisi vrij, ne toch mi e benadruk tapu en, ne i go teken a stuk disi, da i kan du san i wani, i kan go pe i wani, i no man komoto, i sabi over san a e go. A daarom meke mi e taigi wi, alwasi sowtu posisi i de. Da i no kan kon later taki mi á be teken, ofu na sama dwengi mi. Ofu na mi baas dwengi mi fu mi teken en. A sani dati nái go op. A sani dati nái go op, brada. Ofu uman, ofu baala. A efu i leisi, ne i teken, alwasi yu á leisi, ne i teken, i teken, i sabi, yu á sabi, i sabi. Dus i no kan kon da i kon leg mi uit taki luku, mi teken, ma mi á sabi san mi teken. A daarom, fa u de ya, te i pikin du wan sani, onderzoek san fu na tuu, efu a abi leti. Somen sama ya e dyompo gi en pikin e ligei, e booko busi, e booko bataa, e dansi, sani tu taki ne, later a pikin dati o gi i syen. A so a de ini organisasi tu. Efu i de lid fu wan organisasi, ne i de basi fu wan organisasi, ne wan fu den lid fi i du wan sani, no go bigin ligeri, no go bigin ligeri taki sitei gi en, u onderzoek a sani, u go teke den stukken tyai kon, luku efu a teken. Efu i teken wan stuk, dati wani taki i sabi san de ini a stuk, i e taampu na en baka, en efu a de fu sooto den o sooto yu, want a yu handtekening de ape. I no man taki ná yu, efu sooto mu sooto, yu o sooto. A daarom, te yu e du wan sani, denki fosi i du. Denki fosi i du. Wan bigi psycholoog, filosoof taki yu á mu du wan sani fi yu abi spijt tamaa. Daarom meke te yu e du wan sani, ofu na makti i de, i de aan de macht, vooral politiek sama, ne i mu luku bun san yu e du. Want a kan taki te i du wan sani ne yu á de ape moo, a posisi de i ná abi en moo, da i toon wan schop. A ba, mi abi wan voorbeeld fa mi e taki mi sabi. Mi be de bigiman fu wan afdeling, di mi á de ape moo, boomiki seefi den nái tyai gi mi moo, son leisi a mi mu go teke mi boomiki a hoofdkantoor. Omdat yu á de ape moo. Te i de a wan posisi, da yu o denki taki na ala sama lobi yu, ma ná ala sama lobi yu, ma yu di de na a posisi, i no mu du enke i na Gadu pikin baala, i no mu du enke taki na ape yu o de namo, na mi na a kaba, wan dei e kon. Ala sani abi wan bigin anga wan kaba. I kan de directeur tide, tamaa yu á de moo. I kan de minister tide, tamaa yu á de moo. Den sani dati na wan functie. A ná leli yu e go leli da i toon dikitoo. Mi e bedoel taki i eigi bedrijf. Efu na i bedrijf, ofu na i sani, da neks no man du yu, den ná o man puu en a i ana. Ma yu koni di yu abi, den ná o man puu en, ma solanga politiek ambtsdrager, na poti den poti i de fu even, da i mu sabi san yu o du. I mu sabi san yu e teken, i mu sabi fa yu e waka. Bika di i no de ape moo, yu o abi spijt fi en. En yu o du wan sani di later yu o abi spijt fi en. I no mu du wan sani, efi na yu baas of wan minister, alwasi fa, ne i fii taki a sani ya mi ná o du en. A sani disi, a e druist tegen mi mani fu libi. A sani, a liever i komoto da i gwe, da yu á teken en. Go teken omdat i wani sidon de. I teken omdat i wani tan. I teken omdat tide i denki taki, hei, alwasi san, a nyan di mi e nyan ya, mi wani tan nyan en, ne i teken a pampila, tamaa yu o abi problem fi en. Mi á taki yu á mu teken pampila. Efu wan pampila kon, ma i si taki a sani ya bun, i mu teken en. Ma fu ala sani di i teken, na i eigi frantwortu. Sama ná o man kon teke a frantwortu dati gi yu solanga yu handtekening de tapu a pampila. Mi howpu en mi. Dus efu discussie over a sani dati, na nodeloos, waardeloos. Solanga yu handtekening de tapu a pampila, i sabi, bika yu á be o poti i handtekening. Den á holi goni gi i, ofu den holi kandu gi i. Kandu gungungun, den gaan kandu, a ini de Tweede Wereldoorlog, taki efu yu á teken, mi e sutu i. Son leisi, toch, mi e si bepaalde film, den sama ná e du en, taki da a liever i kii mi, mi á go du wan sani fika problem gi miseefi a baka. Arkiman, mi wani feliciteer den baala fu Tapusei. Den du fu Ndyuka liba. Mi si wan sani, wan sama sende wan video gi mi, pe den sama ya taki, den holi u na futu pasi, den holi wan boto anga gaan vergif di fu go wooko gowtu. Arkiman, mi wani taigi u wan sani tide. I si fa u e ligeli, u abi benelan disi, u abi doti. Arkiman, u mu denki, u mu luku bun, u man, wan dei u opo, da u si taki u ná a neks moo. Ka u kaka piimisi fu u á de a tapu ma a lala a ondoo. Arkiman, u mu luku taki u á tyai u eigi sama go poli a benelan. U eigi no vernietig a benelan. Dati u mu luku bun. Son leisi a libi taanga, ala sama e wani moni. Arkiman, ma a sani di den e kai moni, ne en na a lutu fu a kwaad. Ná wan sama mu kon taigi mi taki moni no belangrijk. Moni e tyai piisii. Moni e tyai piisii. Son libi te moni no de, na dyugu. Moni e poli libi. Efu moni no de, libi e poli. Ná wan sama mu kon taigi mi a sani dati. Moni na ala sani, ma moni e du fuu. Efu i ná a moni, soms i ede e hati, i tifi e hati, i nosu e hati, i bee e hati, ala peesi fi i e hati. Da mi e denki wan programa di a meisje bellen, ma ne a taki, mi sikin hati mi, disi hati mi, dati hati mi, ne a taki a o sende moni gi en, direct a betee. Moni e betee sama. Moni e betee sama. Alwasi moni, te i ná a moni, soms i e siki, sikis. Dus moni na ala sani, ma moni belangrijk. Ma moni no mu du efi, daarom meke mi e taki en namo. We, yu man de, na bun libi den e suku. Arkiman, sidon da i denki taki i na uitzichtloos. Yu abi pikin fu sorgu. Da i de zeker taki den dei di e kon ya sani ná e de fu nyan. Den dei di e kon ya mi ná a noti tapu tafaa. Den dei di e kon ya mi ná o man sorgu den pikin fu mi. Daarom meke mi e taigi den papa, te son leisi mi e go a peesi, da mi e si frow anga fo pikin, feifi pikin. Da te mi akisi en, da a taki a papa á de. Papa, san na u problem? A brandweerslang fu u di u abi, na fu pusu go a kii wataa, faya, da a kaba, pusu go na ala olo. A brandweerslang di u e tyai de, taawan abi, taawan na fo doin, taawan na tu doin, taawan na half de, taawan na tyutyutyu, pinda dop. Ma toku yu e meke pikin. Den pikin di i meke, sortu frantwortu yu abi fu den? Den pikin di i meke, sortu frantwortu yu abi fu den? Da yu o kon leg mi uit taki a frow de e wei. A frow á wei, ai fanowdu a puu gi yu. Somen wan fu u ya, mi e taigi u namo taki somen fu u de ya, u á be o gwe man fende uman. Na lantimoni meke u e fende uman. Da te u pinapina, te a uman pinapina gi u wan kansi kaba, da na ape u e kon pee geweld, u á e solugu pikin. A frow no akisi fu den pikin, a pikin den no akisi fu kon a goontapu. Na yu tyai en kon, na yu, ná bon piiti en. Da yu o kon leg mi uit taki yu á o solugu pikin. Da bika uman e wei. Da den taa uman sama seefi e soi finga na sowan frow taki a frow dati no wei, sowan koloku a ná abi. En solanga a de, a o go suku a libi, a o go suku a yeepi. En te a fende wan, disi kon a gi en bee, disi kon a gi en bee, a poti lobi gi en, a poti biibi gi en taki a o de anga en tin tin tin, a gwe fika en. Na wei a frow e wei. Na unu manengee no sabi u frantwortu. Na lagi u lagi enke manengee. Na wisiwasi soso e sani. A dati na u. Na ala, ma den man di e denki so na wisiwasi soso. Da yu o kon taki, i be sabi so taki i no be o man solugu a pikin, ma toku i go anga a uman de a bedi. Da yu o kon leg mi uit taki a frow de e wei. Da yu abi uman sama seefi di e taki luku di ai wei. A nái wei, na so. I sabi sama e wei? Te i abi ala sani. Mi be e tan anga guduman, mi si na dape wei e wei. A abi ala sani, ala sani a abi, ma toku ai waka. Dati na wei. Ma a frow di be waka e suku en sawtu, omdat a mu solugu en pikin, a mu tyai beele tapu tafaa a famii dya. Mi abi a, son leisi yu e denki taki mi Gadu yon. Ma i sabi saide? Wi di de ya, i nái du sani e wooko. Yu abi a idee taki te mun tapu mi o fende wan wooko, ne mi o fende wan moni. Da yu e kai iseefi, da yu e pee buuman, da yu e pee buuman. Ma nee, ala sama abi en probleem. Sidon da i denki, da i taki noti, noti i ná abi, noti fu nyan, da yu e luku den pikin fi i, da den enke wan uman sama, wan mma, a o go suku ala fasi fu solugu en pikin. A o suku ala fasi fu solugu. Da wi enke manengee da u poti dape, kande u anga bokoti fi yu ofu san, da wi e, da yu e tei, da yu o kon taigi mi omen pikin yu abi. Ná kon taigi mi omen pikin yu abi. Taigi mi omen pikin yu e solugu. Taigi mi omen pikin yu e bai aginagi. E kon leg uit, e beli taki, disi a mi pikin, disi a mi pikin. Da te a pikin kon bigi te a wani solugu i, da yu o kai a mma ogii nen. Mannengee de ya e dyalusu anga a mma, bika a mma, den pikin e solugu a mma. Fa mi de ya ne den pikin fu mi e solugu a mma, a breiti mi o breiti. Ondanks mi yeepi solugu mi pikin, ma taa man en bren be de nada, noti. Sidon poti yu ogoo siton. Da te a mma pina anga den pikin wawan, da te ai solugu en mma, da i de ape da yu o dyalusu. Ma yu á be yeepi solugu den pikin. Na opu ma a wina i be de, ofu i be de taki i gwe a sawtu wataa, i go koti babuudu, yu á e kon. Da te a mma wawan pina, da yu o dyalusu anga a mma. Sowan fu den e suku fu kii a mma. Sowan fu den e leli den pikin taki yu mma de so, yu mma de so, yu mma a dati. Ma di i be mu yeepi solugu, yu á be yeepi solugu. I be e du taa sani, e dyompu e pee monipulo, ofu na monipulo den e kai den sani fu den. Arkiman, daarom meke mi breiti. Mi breiti taki den sama fu tapusei ya taki nono, a Beneland fu u á wani disi. Den mi yee nownow den holi boto anda anga gaan cyanide. Arkiman, na Beneland mu dede. Na wi mu dede. Den di taa district, te na sani pasa, cyanide, na den e ligei. Ala ogii na fu Beneland. Ala ogii na a pisi di den gaansama fu u suku u poti. Na anda na a ogii. Na anda bun fu nyan now. Na anda bun now. Di den be e kai u Dyuka. Da te i sidon da yu e yee organisatie disi dati. U mu puu nen fu Maron. U mu puu disi. Ma fosi u be e tingi. Fosi busikondee sama be e tingi. Ma nownow a busikondee sama den wani. De meeste uman fu nownow a busikondee boi den e wani. Bika a busikondee boi e solugu uman, a busikondee boi e naki hebi, a busikondee boi abi moni. Ma fosi u be e tingi, mi e taki en. A sani di den be e bali gi u blauwkop, te den gi u nen blauwkop. Mi á taki u mu discrimineer. Ma na den fosi bigin. Altijd wi libi bun anga den. Altijd te den kon a Beneland, na a moo bun sani fu u, u e sibi fika, u sibi peesi gi den. Altijd na wi nomo. Da te den be kon a foto, da den sidon a ini wan badkuip taki busikondee sama e tingi. Tide nownow u sumee Pompeia. Tide nownow u sumee Sataaneti Sowsu. Den e lobi a na u, den e don. Bijna u kan sidon a den ede tapu e giiti. Den lobi busikondee. A u den lobi. Mi no taki i mu discrimineer. Wan somen wan fu den ya, ná ala. Somen wan fu den, ná ala. Ma te u e taki, da u e luku a meerdere. Te u e taki, da u e luku fa den be e libi anga u. Ma ná ala. Ná ala wetiman be e pina baakaman. Ma u mu taki taki wetiman be e pina u, na a moo gaanse, anga u buulu, anga u sweti den kon bow den kondee. Dus somen wan fu den ya tu, u anga den e lolo, ma na u sweti e gudu den. Ma u anga den e lolo. Ná ala, ma den abi u fanowdu. Den abi u fanowdu. Meke bakaa bai fisi a nengee tu. Meke nengee ná e bai fisi a bakaa wawan. Meke den abi u fanowdu tu. En te den abi u fanowdu, meke den kon nyan anga u tu. Da te i luku, da wi enke busikondee sama seefi e yeepi e vernietig useefi. Ai teke cyanide e tyai gwe. Sama sabi a pasi fu, sama sabi, on sowtu Sineisi o komoto ya, da a komoto a Sina, da a teke boto da ai gwe a Ndyuka. Ofu wan kuli teke boto, Hindustani, da ai gwe a Ndyuka. Á man tyai boto a den liba, á man tyai den boto a den sula. Na busikondee sama e tyai den boto no? Na useefi e go pina useefi no? Na useefi e vernietig useefi no? Na u o tide da u o naki a futu gbain, gbain, gbain taki den e pina u. A useefi e pina useefi. Sama e tyai den Braziliaan e go vernietig a gowtu a Beneland? Sama e tyai den? Na den Braziliaan seefi? Somen wan fu den a busi den e waka, ma gaanse fu den a ini a fosi, a u e teke den lai a boto e tyai gwe. Bika den á sabi den sula. A daarom meke mi e taki u mu pee a keenu, a keenu e don bakaa. Ma u ná abi a keenu. Kande wi á e fusutan san mi wani taigi u no. Robi Amain, tide u o fika en ya. Ma mi wani sende wan kaakiti gi den baala fu tapusei. A gaan bun di den du. U holi en a taampu. Te u e kon ya u e taki, u ná o fende enke fa u wani. Ma pikinso pikinso alen e fuu kiiki. Robi Amain anga en programa Wiki. Efu Gadu gi u en, da u o de ya baka. Oké. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewroko neti. Wiki.